Mien Nomen es Abram Schmidt un ekj sie de Schriewa un de Direkta von dän Film Jetrennt. Mien Nomen es Jeat Rampel un mien Roll opp dän Film von Jetrennt es Isaak. Hallo, mien Nomen es Isaak un ekj späl Jeat hia opp disen Film. Mien Nomen es Johan Fehr. En disen Film groots sie ekj Hans, eene Persoon. Soo aus jie woaren seenen kjennen, daut hee es sea besorcht fa dee Persoon, waut doa noch nich Gott kjanen un waut doa noch nich seelich sent. Fa dee Seel, waut noch emma Jesus fält. Un soo, daut wia eene Tiet trigj, wua ekj dan aunfunk met disen Film dan eefach to schriewen. Un ekj funk aun, ekj saut aun mien Office Stool un ekj funk aun to bäden un ekj funk aun Dinja nenn to schriewen un Dinja toop to stalen. Fa mie daut gaunze Film saumelt sikj en een Thema. Un daut wia äwa daut ekj aundre Menschen vestonen kaun en de Situation, wua dee väle Mol sent. Un daut schwoaste Dinkj, waut wia fa mie opp dän Film spälen, daut wia en een Personage nenn gonen, waut nich werkjlich du best. Doa feel ekj eefach dise Angst un dise Sucht von, dit es daut Enj, von hia wieda es nuscht mea. Un wan ekj dit doo, dan woaren aule Menschen moodich sennen fa daut, waut ekj doo. Un doa jinkj ekj en eene deepe Angst nenn. Aus ekj dan nich irjentwoo, mien Kjarpa funk aun to flautren. Een Dinkj, waut mie sea wichtich wia un soogoa een bät besorjen deed, daut wia daut de Wieed, waut ekj wull sajen en dän Film, daut et sull werkjlich deepe Wieed sennen. Soo waut von mien Hoat kjemt un daut uk werkjlich soo meent. Ekj weet nich, woo goot ekj daut wada jedonen ha. Daut ieeschte Mol, waut ekj soo es dit doo. Oba jo, daut wia eent von de wichtichste Dinja, uk een bät schwoa, nich, daut bat doa to kjrieen, daut eena nich aun de Kameras denkjt, nich doaraun denkjt, daut eena en een Film nu sajcht, oba sonda daut eena daut werkjlich de Persoon well rutjäwen, daut eena well dän Mensch rutjäwen, waut eena to sajen haft fa dee Menschen, un doaraun denkjen, daut dit woaren sea väle Persoonen seenen. Un doaropp hopen un bäden, daut Gott woat äare Hoaten uk aunrieren, met de Wieed, waut doa jesajcht woaren. Ekj feel soo aus oppjeräacht, woo kaun ekj aul dit feelen, wan ekj nu wada derch dise Situation derchjegonen sie. Un doa kaun ekj dan waut gaunz Besondret beläwen. Un de gaunze Equipo kaun mie dan uk halpen. Ekj hilt doa werkjlich, ekj kaun mienen Kjarpa nich mea selfst kontrollieren. Miene Henj, dee wellen flautren bloos, miene Uagen, dee flautren, ekj kaun nich goot seenen. Un daut wia werkjlich sea oppfaulent fa mie. Daut ekj kaun nich mol werkjlich utspräakjen, soo aus ekj daut werkjlich feelen deed. Un de Equipo holp mie doa wada, see kjeemen aun mie un bäden fa mie. Un daut deed mie wada fresch moaken un ekj feel dise Moot, wieda to moaken, disen Film. Wiels ekj feel daut hia oabeit noch irjentwaut es, bat wie von ons ut ons selfst. Dit es daut ieeschte Mol, waut ekj doa een Film späl un ekj hab et nich jestudieet fa dit. Un doa es werkjlich, väle Sachen sent von miene ieejne Jeschicht häajekomen. Oba aundre Sachen, dee haben nich väl to doonen met miene ieejne Jeschicht. Un soo sent doa dan veschiedne Jeschichten en disen Film nenjekomen, wua ekj daut well daut Jefeel jäwen von krakjt dise schwoare Sachen, waut wie aus Mennoniten Jugendliche väle Mol derchgonen un väl von ons aul derchjegonen haben un väle von ons nu krakjt doa sent. Soo, dit es eene Erfoarunk, waut ekj toom ieeschten Mol derchjegonen sie, daut doa met schaufen, aule doa aun waut een Projekt moaken. Un daut es eene sea goode Erfoarunk jewast. Väle Dinja doavon jelieet. Froo uk fa de Jeläajenheit, nich? Fa de Jeläajenheit aun dän Projekt to sennen von dän Film Jetrennt. Mie haft dis gaunze Film väl veendat. Un daut Thema, wua ekj daut mieeschte aunfoten doo, uk en dit, mie haft daut moaken seenen, daut wie kjennen Menschen nich rechten, fa daut, waut see doonen un fa waut fa Sachen see jedonen haben un wuarom see en soon Läwen sent, aus see sent. Wiels wie weeten nich, waut see derchjegonen sent, wie weeten nich, en waut fa Situation see läwen doonen. Un derch disen Film un derch dise Aktuazion, waut wie jemoakt haben, hab ekj dit sea fein kunnen vestonen, daut aules waut wie doonen, daut es wäajen eene Sach en ons Läwen. Daut es wäajen ons Vegangenheit ooda fa irjentwaut waut ons bedrekjen deit. Un daut es waut mie ennalich jeendat haft, daut ekj kaun uk Menschen vestonen. Ekj kaun, saj ekj Menschen un dan saj ekj, ekj kaun vestonen waut doa passieet. Un ekj kaun vestonen un ekj well dee, un daut ekj Leew wiesen, waut see doonen kjennen, om dit nich mea to feelen. Aus ekj aunfunk met disen Film spälen, dan wia ekj noch gaunz jebungen aun de Laustasch. Soo aus jie woaren seenen opp dän Film, ekj haud de Laustasch. Un soo daut es woo ekj werkjlich wia. Oba äwa daut, waut ekj dän Film spälen deed, kjrieech ekj mie to seenen un ekj veendat gaunz de Deel. Un daut wia sea interessaunt, woo daut feelt sikj soo aus wan Gott dise Sachen dan eefach aunfunk toop to brinjen. Met eemol dan wieren de Persoonen doa, waut doa sikj aunbeeden deeden, daut opptonämen, dän Video to moaken ooda de Kameras to jäwen. Un see wieren doa selfst bie, daut Creativos, sea dankboa doafäa, eejentlich wia de Stroom met ons toop, dan fungen wie aun to räden un ekj jeef dän Skript no an un an interessieed daut un dan jeef daut, fungen wie aun opptonämen. Un met eemol dan kjeem uk dise Persoon vebie, waut doa jelieet haft äwa Schauspeela, äwa Filmspeela ooda soo aus Theaters moaken un soo wieda, von Dietschlaunt haft see jelieet. Un met eemol dan bott see sikj aun un sajcht see: "Hey, ekj well junt halpen doamet." Un see es utjelieet fa daut un see halpt ons fuaz doamet, daut wie de rajchte, daut de Persoon, dee waut doa nich werkjlich jelieet haft aum Filmspälen, daut see doa nenn kaun komen aun dise Persoon, waut doa aun disen Film spälen deed. Un soo wieda jinkj daut dan. Met eemol dan wia daut een gaunzet Pak toop. Un dan jeef daut een Film jemoakt. Wan doa eene goode Jeläajenheit wia, aun dise Oabeit von Aktuazion, Produktion audiovisual to schaufen, ekj wudd de Jeläajenheit aunnämen. Wan ekj oba mol fresch de Jeläajenheit kjrie, een Film fresch, wada fresch to aktuar, fresch auftospelen, ekj sie fuaz reed om daut fresch to doonen. Ekj well lenja aktuar. Mie interessieet daut, mie sent hemma eewes von gaunz kjlien aun. Un ekj well uk mea lieren, daut bäta to moaken un emma seenen wieda to komen met dit. Un ekj denkj gaunz väl noch, hee haft noch een Deel Aktuazion to doonen. Un daut haft werkjlich sea scheen jegonen. Wie haben väle goode Sachen erläft, wäarent dise Tiet, wua wie disen Film oppjenomen haben. Un wie hopen un bäden, daut dis Film woat väle Läwes veendren. Un ekj well die Moot moaken, wan du sitst un du denkjst soo: "Na, ekj hab uk groote Dreem, ekj well uk noch mol irjentwua hankomen." Weetst du waut? Daut bloos aunfangen. Daut waut du aun Haunt hast, waut du vondoag kaust doonen, daut doo vondoag. Un wan du ieescht aunfangst to gonen, dan woaren dise Sachen toopkomen. Un dan met eemol dan woascht du seenen: "Ah, daut schauf ekj, daut es mäajlich, daut ekj uk noch wua wieda wajch komen." Wiels Gott haft en jieda eenen von ons, haft hee waut opp daut Hoat jejäft, haft hee waut beroopen. Un Gott well uk diene Beroopunk brucken un de Gowen, waut hee die jejäft haft, well hee brucken. Soo, Gott säajen met disen Film, jeneet disen Film met ons toop. Un halp ons uk, daut soo väl Menschen aus mäajlich daut dee dän to seenen kjrieen. Gott säajen, dankscheen. Un fa aul june Tookjikja, ekj hop, daut jie disen Film jeneeten kjennen un ekj wensch june eene scheene Tiet wieda.